Halo semuanya, selamat datang di Ballorang kembali. Selamat datang. Selamat welcome. Selamat datang di welcome, dan juga terlihat di kamera ini sangat padat sekali, teman-teman. Betul sekali, betul sekali. Dan juga, oh, siapa tuh? Misalkan di tengah, siapa ini? Siapa ini? Nah. Nah. Perkenalkan nama. Perkenalkan namamu, Dek. Ya, saya Alwi. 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 Alwi ini lagi ingin mencoba, apa di istilahnya? Peruntungan. Peruntungan. Peruntungan di perantauan dengan mengikuti audisi SUCI 10. 10. 10, 10. SUCI X. SUCI X. Jadi kalau ini tayang, harusnya belum pi audisi, di? Belum pi. Belum, belum. Jogja sudah mi. Jogja sudah mi? Iya. Jogja tanggal 2. Karena kan Jumat Jogja. Jumat. Jumat Jogja. Kamis ini nana. Kamis ini nana. Iya. Bisa ji nana. Oh, iya, iya. Toh, bisa ji. Iya, bisa, bisa. Bisa ji lah. Nah, itu. Kamis. Nah, doakan teman-teman besok Alwi. Besok lah, iya, besok. Besok Alwi dan juga bukan cuma Alwi. Adik Aldi juga mengikuti audisi SUCI. Bismillahirrahmanirrahim. Istilahnya begini, Dek, toh. Iya. Jangan terlalu menaruh ekspektasi saja terlalu tinggi. Iya. Jangan menaruh ekspektasi biar kamu mendapatkan ekspektasi. Maksudnya? Ketika kau tidak menaruh ekspektasi, maka ekspektasi itu akan datang menghampirimu. Ketika kau tahu. Ketika kau, istilahnya, intinya jangan mau terlalu, "Aduh, pokoknya saya ini kalau misalkan lulus ka, langsung ada ruanganku sendiri di Kompas, ndak mau ka terlalu kencang AC-nya." Jangan terlalu jauh ke sana dulu. Iya, iya. Toh? Biasa-biasa aja, yang penting materi juga oke dulu, toh? Oke. Ya, ya. Nah, kali ini kita akan bertanya soal Alwi. Karena Alwi ini adalah seorang kulbat. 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 Kulbat itu berarti dia keren. Keren. Kulbat. Kulbat. Bukan. Kulbat kamu. Bukan, kuli bangunan. Kuli ba... Kuli bangunan atau tukang, teman-teman, ya. Profesi memang tukang, Alwi? Memang tukang. Memang tukang. Nah, mungkin di video sebelumnya kita sudah ngobrol sama Alwi tentang dia adalah kuli bangunan, tapi itu bukan dari sisi horornya. Di sini kita akan ngobrol, ada tidak pengalaman Alwi tentang horor, mistis, ataupun pernah mendengar cerita horor dari teman, mohon maaf, teman-teman kulinya? Alhamdulillah. Ada tidak? Ada, ada, lumayan. Oh, silakan, silakan. Ada, silakan, langsung saja. Ini, saya ini orang Pangkep, kan? Iya. Maksudnya? Orang Pangkep. Iya, iya. Di Pangkep itu terkenal pohon besar di Jagong. Oh, ada pohon besar di Jagong. Di Jagong. Iya, nama kampung. Jagong. Jagong itu nama kampung atau nama kampung. Nama kampung. Nama kampung. Itu dari saya kecil itu memang itu ji pohon paling besar sampai sekarang tidak bisa mati. Oh, begitu. Karena memang tidak diini ji juga, toh. Katanya ada yang pernah coba ini, senso. Senso itu chainsaw. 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 Eroki napolong. Eroki napolong. Oh, dia mau potong itu pohon. Tapi badannya yang terpotong. Hah? Katanya, gosip-gosipnya kan sudah lama sekali. Begini kapang toh? Ini senso toh. Mohon maaf ini. Bagaimana caranya massenso? Lompo dudu anne kucini pokok-pokoka. Besar ki ini saya lihat. Bermain jam. Nabalik di depan. Ih, tabbalik. Mungkin begitu ji. Bukan masalah pohonnya yang angker atau apa. Nabalik na ji, nampa narinra toh. Iya. Bisa jadi. Terakhir saya lihat orang senso dirinya di Tom and Jerry. Iya. Tom and Jerry ji. Itu ji. Mati nak. Mati ma, mati ma, mati. Baru, baru. Nanonton mi ta baru berapa menit? Nanonton mi ta setengah. Kayak begini, ada cerita horormu, ada cerita horormu, ada. Ada. Toh? Ya. Di Pangkep, ada pohon besar. Ada pohon besar. Kubilang, "Wuh, besar ini toh." Di situ mi kapang dingkoleng kuntilanak. Kuntilanak, pocong, genderuwo, apa. Dan katanya, katanya, dulu, dulu ada orang potong ki. Ada orang mau potong. Na dia yang terpotong. Na dia yang terpotong. Tamat. Tamat. Oke, maksudnya tidak ada lagi cerita lain. Masa dari itu nuanggap mi itu adalah cerita horor? Iya. Ya, karena lama sekali mi dan tidak ada yang bisa potong, anu i, tidak ada bisa kasih rumbang i. Kasih rumbang itu, anu di, itu pohon. Maksudnya kan begini, ketika orang mau memotong suatu pohon, iya, mungkin pohon itu sudah mengganggu, misalkan. Iya, karena mengganggu. Mati telingaku. Yang kanan. Nah, sampai mana tadi? Tappolong sumpah ini audio. Kalau pohon besar mau dipotong, itu ada problemnya. Ada problemnya. Misalkan, oh, terlalu keluar mi di jalanga. Nadapat mi kabalka. Iya, nah, rusak mi kabel kah. Nah, kalau misalkan tidak mengganggu, jadi untuk apa dipotong tahu, ah? Betul, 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 betul. Setuju. Masuk akal? Masuk akal, masuk akal. Ih, masuk akal ki. Masuk akal ki, dende. Bukan aneh apa. Kukira ada argumennya lagi. Kukira ada argumennya bilang, "Tidak, memang itu pohon anu." Ndak boleh mau dipotong karena anunya, apa, mistisnya, dia bisa jalan. Ya, misal toh. Iya. Misal. Nanti aja. Tidak ji, mau nanti saya potong mi deh ini, balik sekali ya ki. Mau ji memang dipotong. Itu pohonga di mana? Tempatna? Di Pangkep. Bukan. Di Pangkep. Di, iya, di Kampung Jagong. Iya, maksudnya itu di mana posisinya? Iya. Posisinya. Misal ini di depan rumah, iya, itu pohon mangga di depan rumah. Tidak, tidak mengganggu ji untuk umum, tidak ada ji mengganggu. Oh, di tengah rawa-rawa ji begitu. Di tengah hutan ji begitu, kayak di hutan ji. Bisa dibilang begitu. Ah, berarti mi untuk apa dipotong ka di hutan? Untuk apa, Pak Lui? Ayo, Dek. Untuk apa yang dipotong kan di hutan? Ada cerita lainmu, ada cerita lainmu? Maksudnya setengah jalan kita, wah, kita nonton. Ada cerita lain? Pikir memang ini ya. Nah, oke. Tapi pengalamanmu semenjak menjadi kuli, ada tidak yang kayak, wah, iya, ditinggal ka mungkin sendiri kerja? Tidak ada sih kalau selama jadi kuli. Ndak gajian hari Sabtu. Itu ji kapang paling horor. Iya, paling horor. Itu juga. Iya, paling. Atau hilang sepedamu. Iya. Atau kayak minggu ini ndak gajian ki dulu. Oh, dende. Merinding bulu-bulu, masih jadi anu. Tambah lah. Tambah masing. Karena terlanjur acicil mi dompet. Dompet, dompet. Karena lama mi dompetnya dia pakai itu yang Dagadu, yang kain. Deh, hadiah ji, hadiah. Yang kain, yang kain. Iya juga dong. Itu yang ada velcro-nya toh. Ah, iya. Krek. Baru fotonya dia taruh, tapi tidak kentara fotonya kan, jala-jala. Ah, iya. Fotonya jala-jala. Bukan plastik. Bukan, bukan. Jala-jala. Jadi kayak pakai ninja i. Betul. Nah, waktu pernah ko tidak kerja rumah atau misalkan bangunan tua atau bahkan kuburan? Iya, kuburan. Kuburan pernah. Wah, kuburan pernah. Ini pasti. Ih, merinding. Kuburan saja dikerja. Deh, pasti merinding ini. Karena ndak mungkin yang punya keluarga datangi di situ, na duduki, baru na temani ko. Ndak mungkin na jagai. Kalau rumah masih na temani ko, bilang, "Eh, tahu ke menginung, eh?" Nah, di sini apa? Apa? Tidak mungkin sendiri ko. Pernah itu hari kerja kuburan. Oh, malik, guys. Kerja kuburan, mau disemen. Disemen kuburannya. Ya, kuburannya. Jadi kan bata memang, bata. Iya. Maksudnya jadi mi itu kayak anunya. Nah, mau ko kerja ini kuburan atau anu, jadi memang mi itu taseret tehelnya. Iya. Tinggal nu pasangi pagar atau tehel. Iya, tidak, sisa dipasang itu, apakah namanya itu? Kepala mayatnya. Bukan. Apanya? Kayak di dalam itu kalau kayak mayatnya. Di dalam, di luarnya ji ini. Apanya? Yang sudah jadi itu, yang dibeli. Yang sudah jadi dibeli. Oh, nisannya. Ya, itu. Oh, dah, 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 nisannya. Iya. Sisa itu yang dipasang. Oke, oh, gampang ji itu, tinggal nama apa segala macam, tinggal nu tempel ji maksud toh. Iya, sisa ditempel ji di kuburan. Baru nu semen, iya. Disemen. Terus, terus, terus. Cuma pernah ada satu kuburan itu mau dipagar. Jadi harus digali dulu. Harus digali dulu karena mau dipagar. Harus digali dulu. Iya. Harus digali dulu. Iya, tunggu dulu. Yang tadi kayak ini, yang nisanga beda tong sama yang dipagar kah? Beda, yang nisanga tidak ada ji horor-horor. Tapi kenapa pengen dicari? Oh, kodong. Kenapa pengen diceritain? Cek, angkat ka dulu, angkat ka dulu. Tunggu dulu, tunggu dulu. Ngapai, ngapai, ngapai? Kutinju begini. Tunggu dulu, kenapa nu kasih ki informasi yang bahas batu nisan? Kenapa nu kasih keluar gitu? Tidak, supaya ditahu biar terima juga job begitu. Oh. Ih, na promosi kali, na promosi kali. Kita cerita horor kodong di sini. Minta maaf ini, guys, ya. Para barani mania, mohon maaf. Ini nonton terus, jangan sampai skip. Ada nanti, ada nanti. Ada horornya, ada horornya. Ada horornya ini. Tunggu dulu, setelah kau pasang nisan. Set. Masa tidak ada merinding-merindingnya? Ada, ada. Jangan ko paksa kalau ndak ada. Tidak ada, tidak. Nah, terus yang pagar ka pai, yang pagar ka pai. Lupakan mi, guys. Yang pertama itu pohon besarta, lupakan mi. Yang kedua, pasal nisan, lupakan mi juga. Jadi ini aslinya. Ini mi aslinya. Asli. Ya, ada ini, serius ada. Pagar itu dipagar apa? Pagar kayu ji. Cuma harus ki disemen di bawahnya dulu. Oh, iya, iya, iya. Harus ki disemen biar kuat ki itu. Kayak kuburan karaeng begitu. Ya, kayak begitu. Oh, jadi digali. Digali. Nah, itu hari jam 10 pagi, siang. Iya. Siang. Nah, itu tukangku na bilang, jam 10 aja. Jam 10. Jam 10. Iya, iya, iya. Na bilang, siapa ditakut lihat kuntilanak jam 10 pagi? Tapi masih bagus-bagusnya matahari ya loh. Tapi bikin takut-takut ki. Karena itu tukangku na bilang, pulang ka dulu di, ka hari Jumat ki. Cepat ki dia pulang mau mandi. Gali mi dulu. Nah, kugali. Saya gali, saya gali, ada kudapat kain kapan. Serius ko? Serius. Demi Allah ini ada kudapat kain kapan. Dia sama. Ka sampena kapan di bawah lu gali anu? Tidak. Kain kapan lagi sedih juga, tidak ada telingana. Sampena mi kapan di bawah? Di situ pas ki bunyi masjid ka. Bilang, "Oh, dende, cilakaya ini." Ih, jam 10. Kan lama digali. Iya, mau mi Jumat. Lama digalinya. Mau mi sholat Jumat. Di situ dapat kain kapan. Iya, nu beso'. Tidak kutarik itu, pulang ka. Ih, takut ka. Itu. Pulang ka. Pulang. Selesai cerita, selesai. Begini, begini, cerita begini, begini. Selesai. Selesai ini. Masih ada, masih ada, masih ada. Tunggu dulu. Yang kupertanyakan adalah temanna pulangi, cara'de'na. Na bilang kalau menggali-menggali begini pasti tidak ditahu apa didapat. Pulang ka dulu mandi nah, tena pa na jama, na motere' i, baji'na. Tena pa na jama. Pas sudah sholat Jumat, sama ma itu tukangku lagi pergi situ. Iya. Kuceritakan mi bilang ada kain kapan kudapat. Iya, ada kudapat kain kapan. Ternyata itu kain kapan ada yang untuk anak kecil. Kain kapan anak kecil. Iya, kain kapan anak kecil. Besar ki nu dapat, berapa meter? Tidak sampai meter, kayak 30 senti ji. 30 senti. Ih, cuma diikat-ikat ki kayak. Kalau nu ambil ki itu, bisa ko kaya di. Iya, pesugihan. Serius itu. Ih, nu ambil ki itu toh. Baru masuk ko merampok bank. Nu tutup matanya pakai kain kapan. Kaya ko toh. Nu tutup matanya. Tutup dulu ya, ada perampokan. Tapi bede' itu hal biasa ji. Sering ji memang. Na bilang siapa? Na bilang tukangku. Apa na bilang? Hal biasa ji, iya, itu mi na pulang duluan. Iya. Hal biasa. Biasa mi dia, kayak sering saya dapat kain kapan. Nah, terus merinding bulu-bulu di situ. Merinding sekali bulu-buluku. Karena merinding disco ko. Iya. Karena di kuburan itu ada ini, ada jera' karaengna. Jera' karaeng. Ada jera' karaengna. Apa itu? Jera' karaeng itu apa? Kuburan tuh para karaeng. Oh, jera' karaeng. Ini yang biasa besar sendiri kuburannya. Ya, besar sendiri. Iya, iya, iya. Itu yang bikin takut ka bela, ih, siapa tahu dia pindah ke situ. Iyo deh, baru malam-malam na datangi ko. Terus merinding mako di situ toh. Set, merinding mako ini, guys, sudah pertengahan ceritanya. Merinding mako. Situ lari ka pulang itu. Lari pulang. Nah, ini sebenarnya bagus, teman-teman. Ketika di film horor dia dapat begitu, dia lanjut sebenarnya kan. Na datangi. Na datangi kah atau lanjut dia kerja. Kalau begini takut pulang, selesai. Selesai toh masalah. Bagus sebenarnya. Ini adalah golongan kami, teman-teman. Golongan kami. Menghindari bahaya, menghindari bahaya. Terus? Nah, pas kembali, na bilang tukangku hal biasa ji itu. Sering ji memang ada begitu. Ayo, sudah mi tadi itu kalimatnya. Terus? Lanjut mi kerja, selesai mi. Toh, kubilang sampai situ ji cerita. Sampai situ ji cerita. Supaya dia panjang tuh sedikit. Jadi na ulangi. Dia ulangi. Na ulangi. Bagaimana di? Keluar makan gorengan deh. Nda deh. Bagus ki. Ada terigu. Sigara pulang kita. Masih ada itu terigu tadi diambil. Goreng mi itu deh, goreng deh. Bakwan, bakwan, bikin bakwan mako, Alwi. Ada dah. Dapat kain kapan. Na dapat kain kapan, lari pulang. Takut ka. Selesai mi sedeng. Dua, oh, kono. Tiga mi. Tiga mi cerita. Batenya, batenya cari cerita horor. Batena, kono, batena. Na cari. Batena cari cerita horor, kono. Cerita horor pemadam. Iya, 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 iya. Masa tidak ada lagi? Tapi ada lagi nih cerita. Tidak mau percaya. Nggak mau percaya. Cerita yang dari temanmu ada misalkan. Di rumahku ada. Di rumahnya. Di belakang rumahku itu angker sekali. Oh, yang ada pohon kelapa itu? Tidak, bukan rumah yang itu, Kak Adi, yang angker sekali. Rumah yang mana ini? Rumah asliku. Banyaknya rumahnya. Itu kan dulu yang didatangi rumah nenek. Oh, rumah nenek. Ini rumah yang di kota. Oh, rumah bapak. Ya, rumah bapak. Iya, iya, iya. Kota yang di box. Itu bukan di box kan? Bukan kota. Nu cini miong itu. Jadi anu, Indomie, kardus Indomie. Nda tahu a. Itu katanya, tidak percaya saya, nah. Sumpah, saya tidak percaya, Mak. Oke, oke. Jangan kau ketawa, ini teman-teman, ini horor sekali. Ini yang serius. Nonton kita, ini serius. Dia itu selalu melihat hal-hal mistis. Jadi ketika kau ceritanya itu tidak mistis, nakiringkang ko. Ih. Paket. Oh, alhamdulillah. Oh, tapi saya pernah lihat hal mistis, sering. Ini mo dulu, cerita rumah mo dulu. Satu-satu. Satu-satu. Satu-satu mo dulu. Nah, awal-awal bapak sama mamaku di situ tinggal, itu sering i bede dengar suara-suara kuda di belakang rumah. Iya, suara-suara kuda. Di belakang ada orang Jeneponto? Tidak. Nda tahu, nda, iya. Sering i dengar suara-suara kuda. Nah, setiap malam Jumat itu ada suara kuda. Setiap malam Jumat, karena bapak sama mamaku penasaran, sering i ke belakang na cari. Siapa itu kuda, tapi tidak ada kuda. Selalu bunyi kuda di? Tidak ada kuda. Baru setiap pergi na lia, pas pulangnya itu pasti sakit ki. Dan kejadiannya itu berulang terus ki. Setelah dia lihat sakit, setelah dia lihat sakit. Setelah penasaran, iya, setelah dia penasaran, pasti sakit ki. Jadi ditanya ki sama tetangga di situ yang sudah lama mi, na bilang memang itu di belakang ada dulu di situ pohon tala. Pohon tala, tempat orang dulu ikat kuda. Jadi selama sudah ditanya begitu, ndak pernah mi ke belakang, cuma masih sering sampai sekarang. Maksudnya? Suara kuda itu. Suara kuda itu sampai sekarang. Masa? Jadi biasa kalau ada temanku bermalam, itu kalau dengar ki begitu, ku tegur ki, "Jangko anu, jangko penasaran." Iya. Teako nyarangi. Iya. Toh, kalau na bilang kita, "Jangko nyarangi." Bahkan kakakku pernah ki hampir meninggal. Ih. Karena maghrib-maghrib masih di luar ki, main-main, masih kecil ka. Iya. Nah, menyeberang i bede itu kudayya. Kudayya. Baru dia senggol ki kakakku. Dah. Ya, kenapa ndak langsung itu tadi dicerita? Iya, bagusnya jadi. Iya, kan. Kenapa harus ada itu batu nisan, pohon besar? Ndak, na promosi dirinya. Na promosi dirinya, bilang bisa juga pasang batu nisan. Oke lah kalau itu kuburan, pohon lah, pohon besar ka sinsong lah, orang yang ta'bela. Biar takut kau dengar pohon. Oh, jadi sempat ki disenggol. Sempat ki disenggol. Deh. Kuda nih, Bos, senggol dong. Di situ hampir ki meninggal karena lari naik mi mata hitamnya. Deh, lari naik mata hitamnya deh. Jadi ada bede orang pintar datang ke rumah, na bilang, "Untung ini disenggol ji." Masih disenggol ji. Iya. Deh. Lucu dong, kayak setup ki. Seandainya ditabrak ini mungkin tidak ada mi, mati di tempat ki. Deh. Makanya itu di depan rumah banyak sekali kecelakaan. Depan rumahku. Asumsi itu ya, iya. Kalau bisa dipikir toh, asumsimu ji. Ya, mungkin. Tapi memang banyak kecelakaan. Banyak. Banyak sekali. Bahkan beberapa yang meninggal di tempat. Oh, berarti dari senggol mi itu ya, iya, Ri? Ditabrak mi kayak. Ditabrak itu kudayya. Nah, tapi ketika na tahu mi seperti itu toh? Iya. Ada traumanya tidak tentang kuda begitu? Misalkan lihat, misalkan lagi di Malino. Iya, lagi di Malino ada tukang kuda putih cantik Malino. Iya, warna-warni. Si Putih, namanya si Putih. Waktu Nasabit kasih naik, dia bilang, "Siapa namanya, Om?" Dia bilang, "Si Putih." Malas ya, malas ki om tadi. Karena putihnya, si Putih. Karena putih, si Putih, kalau ada belangnya, si Putih Belang. Ada tidak Malas ki omnya. Ada traumanya tidak melihat kuda, kakakmu? Lagi ndak mood ki. Kalau kakak tidak ji. Kau ji. Tidak ada ji, cuma kalau di rumah itu, kalau maghrib ndak boleh maki di luar. Oh, semua rumah ji itu. Semua rumah ji, iya, sekali. Karena waktunya pergantian waktu ini, waktu beraktivitas lagi beda. Iya, betul. Iya, maksudnya semua rumah ji. Maksudnya semua rumah ji. Iya, semua rumah ji, jadi bilang, maksudnya saya juga di rumahku. Iya, maghrib itu, mako di luar, iya. Iya, berpindah mi itu alam ka, anunya, aktivitasnya toh. Jadi keluar mi itu yang halus-halus ka toh. Iya, iya, iya. Pernah jako dengar itu ya toh? Iya, iya, iya. Bukan ji bilang terseret, mohon maaf, di dalam keluargamu. Mohon maaf, bukan kau ji saja. Iya. Kayak setelah terjadi ini insiden ditabrak kuda, disenggol kuda, jangan ada yang keluar lagi pas maghrib. Iyo, jadi sebelumnya disenggol kuda, kalau maghrib di luar jako. Iya, di luar ji. Itu. Oh. Simple ji. Sudah pi Isya na pulang, baru sangin mai, baru mau makan. Kalau Jumat malam, bakar ko lilin baru taruh di pintumu. Oh, biar tidak masuk ki hantua di. Iya, biar kelihatan kayak rusak ki lampu. Oh, iya. Biasanya kan begitu, kalau misalkan orang-orang dulu kan dia tidak mau beli lampu putih toh. Iya. Maunya kuning. Oh iya. Karena biasa dia pelihara ayam. Iya. Jadi supaya ayam tuh, ayamna sekitar situ. Iya. Kukira ada anunya. Ndak, ayam. Mistis-mistis. Ayam tuh enak ki tidurnya kalau dia putih. Iya. Nah, setahuku, kenapa ayam berkokok? Iya. Ndak, ndak, serius. Karena dia hafal liriknya. Bukan hafal liriknya, itu kan beatnya orang. Iya. Kenapa ayam berkokok? Karena ayam itu melihat, melihatnya cahaya. Iya. Melihatnya cahaya. Jadi ketika pagi, kena mi lagi cahaya matanya kan, ada itu bilang tinro jangang-jangang ji ini. Iya, iya. Jadi kayak kalau masih ada cahaya masih tatutup-tutup mata iya. Tinro jangang-jangang. Nah, ketika ayam melihat cahaya di pagi hari, dia langsung berkokok. Kayak, oh, menandakan mungkin pagi itu toh. Nah, jadi kalau kalian dengar ayam berkokok di tengah malam, bedeng. Iya. Biasanya itu dia melihat malaikat, karena malaikat itu dari cahaya, dari cahaya. Ya, atau motornya Pak RT. Motornya Pak RT. Betul, baru pulang. Iya, disenter ki. Dari ronda. Disenter ki. Baru pulang dari ronda. Iya, diklakson ji. Wuh, na bilang, "Papa, papa, papa." Nah, kalau berbeda dengan anjing. Anjing. Ketika anjing itu melihatnya adalah hawa panas. Kayak tong itu di bandara ada suhu yang terlihat ki warna, anu, kayak kacamata tentara. Iya, kacamata tentara ya. Iya, iya. Nah, itu bedeng ketika anjing menggonggong tengah malam. Kalau misalkan tena palukka, itu ya dia melihat sesuatu yang makhluk halus begitu. Karena iblis itu, ya, baru na lihat dari api. Kayak ancaman ini bedeng karena pepe. Bedeng. Dari api. Ini anjali bercerita, Kak. Siapa? The Sumang. Wah. Dapat talkonnya, dapat talkonnya, tolong. Terpercaya. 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 Nah, tidak ada mi lagi pengalaman cerita horormu? Masih ada. Oh, memang masih ada. Bagaimana mi itu? Tapi ini ndak terlalu horor ji. Ndak ji ya. Nah, itu kan di rumahku angker ji. Jangan cerita lucu. Iya. Kan dulu menjual-jual campuran begitu toh. Maksudnya sembarang gado-gado apa? Bukan. Apa dia jual? Bukan campuran. Campuran itu bahan ini. Bahan gado-gado. Edede. Gadde-gadde. Gadde-gadde. Oh, gadde-gadde. Gadde-gadde. Warung Ucok. Warung Ucok. Ya, kalau di Jakarta. Warung Ucok. Nah, itu jaga ka dua adekku. Oh, shift siang ko? Tidak, dua ka jaga. Oh, dua ko. Partnership, partnership ko? Partnership ka. Nah, di situ kukasih takut-takut ki adekku. Dia bilang, "Oh, dende, ada telur tagantung." Kukasih takut-takut bilang, "Eh, apa tuh sana putih-putih?" Padahal kantong ji tagantung di pohon. Oh, iya. Bercanda. Bercanda. Saya kasih takut-takut ki. Dia lari masuk, menangis. Lari masuk, menangis ki. Takut ki. Kau? Nah, di situ ketawa-ketawa ma di luar. Iya. Ketawa-ketawa. Lande takut ki. Tiba-tiba ada ini, longga lewat. Nuliat ki? Kuliat ki. Ndak kelihatan kepalana, kaki ji saja. Menyeberang. Tinggi? Tinggi. Bagaimana betisnya tingginya? Tinggi sekali. Kaki ji bisa kuliat. Kaki? Kaki. Kaki ji. Sebagaimana kakinya? Seini. Kaki ji sampai di atas kuliat, ndak sampai, ndak bisa ka lihat. Ini POV warungmu, kau. Ini warung. Iya, warung. Nutunjuk itu sana plastik, plastik. Iya, iya, di sebelah jalan. Lihat ko sana ada setan putih, begitu kah? Sebelah jalan ya? Sebelah jalan. Terus dia jalannya di? Dari belakang rumah menyeberang. Nuliat ki betisnya? Kuliat ki betisnya. Satu kali lewat begitu. Besar ki atau kurus ki tapi tinggi? Kurus ki tapi tinggi. Dan ndak kelihatan i badanna, kaki terus ji kuliat naik. Ini. Betis ji naik. Sampai na di langit kah? Sampai na di langit. Dia tingginya, tingginya. Setelah itu sakit ka 3 hari. Nangena garring, adik. Apa kodong kalau orang tidak kuat toh ibunya? Tidak, itu hari sudah nuliat, sudah mako makan? Kurang tahu itu ya dulu. Ndak kena pi nasi, ndak kena pi nasi. Ndak kena pako nasi. Itu minu sakit 3 hari. Baru kebetulan mau pangin. Tak begini toh. Jadi biar itu dia bilang, tetanggana ji lewat tinggina betisi. Jadi dari bawah ko. Tapi besar ki suara langkahnya atau terdengar suara langkah atau cuma tidak ada, tidak ada suara langkah saya dengar. Cepat ki jalan? Pelan-pelan ji, kayak anu, kayak orang jalan biasa, raksasa. Kayak raksasa. Kayak raksasa menyeberang. Lari ko waktu itu? Lari ka masuk. Apa nubilang? Kupanggil mamaku. Apa na bilang mamaknu? Itu hari mamakku tidak ada i. Pulang pi sama bapakku pergi nonton lettong. Sama. Lettongna siapa? Apa nama lettongnya kalau boleh tahu? Wahyu. Anu, Irmayanti. Irmayanti deh. Oke juga itu lampu sorotnya. Oke, lampu sorotnya itu. Masuk-masuk ke sini. Tapi memang aktivitas orang kampung itu kalau dicari di rumahnya. Kemae, di? Ya. Ai, maccini lettong. Maccini lettong. Tapi motor lalang kemejana. Masa kemeja ya? Kemeja, kemeja, kemeja. Serius, serius kali ini bertanya. Tidak, dia tahu kita ini. Serius kali. Bagaimana bisa memikat biduan ya dengan kemeja? Kemeja ji. Dalam kemeja, nah baru di dalam celana-celana iwakenya. Iya. Iwake itu ya, Pak? Yang gombrang tapi kantongnya sampai bawah. Oh, yang besar kah? Hip hop, hip hop, celana hip hop. Celana borju, celana borju. Itu sama kemeja. Iya. Maksudnya. Ih, keren ki. Weh, dulu saya ada celana borjuku, baru sablonannya anu, Rolling Stone yang lidah yang. Deh, kerennya, kerennya. Harus ki pelan-pelan kalau jongkok ki. Rusak sablonnya. Iya. Kayak keras ki. Kayak keras gitu sablonnya. Oh, jadi pergi nonton elekton, pulang nonton elekton, na tanya mako bilang, "Apa tadi nu lihat?" Iya. Tanya bilang, "Lihat ka ini, setan longga." Nah, di situ mi menangis ki. Menangis ki siapa? Mamakku, karena pernah juga lihat. Bapakku selama tinggal di situ ndak pernah lihat. Baru mamakku. Kenapa baru nu cerita ini dua, iya toh, terakhir? Iya, terakhir pi. Karena baru ku ingat. Baru nu ingat. Baru ku ingat. Dipancing pede. Kan sementara anu jiki di luar, dipanggil ki masuk. Baru nu ingat toh. Iya, jadi setiap orang pasti ada pengalaman ininya. Ya, ada. Makanya tadi dikorek-korek, masa cuma pasang batu nisan, pasang cuman kain kafan. Ternyata ini, teman-teman, luar biasa juga ini pengalamannya dia. Ya, longga itu menurutku setan yang menakutkan. Iya, karena sejauh apa pun kau lari, dia satu kali melangkah. Iya sih. Harus ki bedeng larinya zigzag. Oh, begitu. Baru karena dia tidak bisa jalan begini. Iya, tapi kan dia besar ki. Iya. Kau zigzag begini. Sebagaimana zigzagmu? Sebagaimana zigzagmu? Zigzag. Tidak, dia itu kayak tertipu yang kayak, "Pulang ma deh." Ndak begitu. Kalau buaya, setahuku memang. Iya, kalau buaya. Kalau kita dikejar buaya, zigzag ko bedeng, zigzag ko. Ndak na dapat ki. Ndak na dapat ko karena dia itu larinya dia setengah mati. Nah, kalau longga, zigzag, misalkan dia zigzag, berhenti ji dulu. Iya. Sampai mana? Sampai mana? Sampai mana? Sampai mana? Oh, sudah mi, capek mi. Na tendang mako. Anu, longga kecil ini. Longga kecil. Longga kecil toh. Jadi itu, nah, Alwi, kalau ada longga kecil, lari zigzag ko, nah. Info ke Macem lah. Iya, iya. WhatsApp mi dulu sekarang. Dia mau nanti, deh. Oke, oke, oke. Nah, ada lagi pengalaman cerita horor, mah? Di situ ji, tetap ji di situ, di rumah. Oh, masih ada. Masih ada lagi? Iya. Itu hari, lanjutannya berarti. Itu hari, bah, sebelum kejadian ini. Iya. Itu hari ku temani sepupuku kencing di luar. Kencing di luar. Maksudnya, kan bisa ji di dalam. Kodong, tunggu dulu, tunggu dulu, tawwa. Ada rumahmu toh? Ada, ada. Iya. Angngapa ta'mea pantarang? Iya. Itu hari di rumahnya nenekku bermalam. Kan rumahku, rumahnya nenekku, warung. Iya. Iya. Di tengah rumahnya nenekku, ndak ada WC-nya. Ndak ada WC-nya. Ndak ada WC-nya dia. Ndak ada WC-nya. Di mana dia pipis, wahai nenek? Di depan. Wahai. Ada tempat cuci-cuci di depan. Oh, yang sumur, ada kotak begini? Iya. Oh, di situ. Oh, iya. Bukan sumur, air ledeng di situ. Air ledeng. Oh, air ledeng, ada tempat kotak begini, tempat cuci-cuci. Iya, tempat cuci-cuci. Itu ku temani sepupuku kencing. Iya. Nah, tiba-tiba dari bawah jembatan ada na lihat parakang. Ada na lihat parakang. Kenapa kau judge bilang dia parakang? Siapa tahu orang kerja PDAM. Iya. Karena tengah malam. Iya toh. Karena Lembur. Iya. Atau ini anak grafiti, iya, bisa jadi. Apa? Kenapa bisa nu bilang, "Oh, bentuknya, bentuknya." Parakang ini. Dia tidak jelaskan bentuknya. Terus? Tapi nenekku rasa bilang itu anu, parakang yang nu lihat. Karena katanya nenekku, dia pernah tangkap begituan. Pernah na tangkap? Pernah na tangkap. Baru na kasih ke mana? Dia anu, dia na ambil ki cincinna. Diambil cincinnya itu parakang? Iya. Baru? Untuk? Ndak tahu juga untuk apa. Bahkan sampai sekarang bedeng dia tahu ki tempatna di mana. Itu cincin? Parakang. Itu parakang. Itu parakang. Kenapa ndak na tuntaskan? Karena kan dia ini penentu bilang, "Oh, parakang ini membahayakan toh, tassere." Iya. Nah, neneknya dia tahu ji tempatnya di mana. Kenapa dia turun tangan bilang, "Woi, lampa ko parakang." Ngapa na cincinnya ji pole? Iya, na luka. Cincinnya ji diambil, tawwa. Tidak, dia anu ji, dia kasih ji bilang, "Jang ko ke sini, jang ko ke sini." Semacam ibarat ji. Tapi begitu na ambil cincinnya, maksudnya, oke lah, tau dia parakang, tapi neneknu parampok. Na ambil cincinnya. Apa urusannya? Iya, oke lah. Oke lah, tau dia parakang. Kenapa tau na ambil cincinnya? Iya, apa urusannya kau ambil? Kecuali setelah dia ambil cincinnya, kekuatannya hilang. Iya, tidak jadi parakang mi lagi. Iya. Bah, ku ambil cincinmu, kau tidak bisa jadi parakang lagi. Nah, itu betul. Iya. Kayak ku tangkap ki ini parakang, kau ambil cincinna. Terus? Apa? Apa? Nggak bawa pisau, bawa apa? Yang ada payung-payungnya itu patimbang. Kenapa lu kayak gini? Makanya nenekku na rasai bilang kalau ada parakang di sekitarnya. Sudah mi tadi kalimat itu. Lanjut lagi. Itu lari mi masuk sepupuku. Na ceritai. Oh, iya. Ketika dia sudah mengulang kalimat, sudah titik mi sebenarnya. Jangan mo lagi tanya ki. Iya. Jangan mo lagi tanya ki. Oh, sampai sekarang dia tidak menjadi superhero parakang, nenekmu? Tidak. Cuma sekarang dia itu tidak bisa jalan. Nenekmu kodong? Nenekku tidak bisa jalan. Karena sudah tua mi juga dia. Sudah tua mi juga, sudah berumur sekali mi. Ada 70-an. 90 mi kayaknya. Ai, kurang tahu kalau masalah umur. Tapi sehatna tau di, maksudnya. Iya, masih bisa ambil cincin. Laku berapa dulu dia? Sama apa? Ndak tahu itu di mana sekarang na simpan cincin. Na jual ki? Karena itu na cari terus itu parakanga. Iya, na jual. Oh, itu mi na datang terus parakang. Iya, tapi itu na cari terus. Bukan parakang, cincin. Cincinku, kodong. Oke lah kau manusia. Oke, berarti, nah, ngomong-ngomong soal cincin, ada tuh dulu cerita horor yang paling sering diceritakan waktu ta kecil. Iya. Yang na ambil ki cincinna. Ndak pernah ku dengar saya. Masa ndak pernah nu dengar? Ini kan beda masa kecil gitu. Kau ndak pernah dengar juga. Tidak, tidak. Jadi ini cincin, ketika meninggal ki bedeng anunya toh, bapaknya, dia kubur ki dia sendiri. Nah, setelah itu, ini bedeng tukang anu toh, gali kubur ka toh. Nah, dia itu juga mungkin sama juga, persis nenekmu toh yang na liat ada cincin. Iya. Diambil ki. Ndak bisa ya anu toh. Ta'buka. Ndak bisa ta'buka. Jadi na potong tangan. Na potong tangan sambil na anu mi. Ngambil cincin. Iya. Nah, malamnya ketika dia sudah berapa langkah dari kuburan, sama kayak Pengabdi Setan toh. Iya. Iya, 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 iya. Nah, itu pada saat ceritanya itu Pengabdi Setan, ku bilang, "Oh, iya di, persis gini." Iya. Nah, jadi pada saat dia pulang, hujan. Ada ketok-ketok, tok, tok, tok. Siapa? Bilang, "Erokka' nginung." Mau minum. Mau minum. Dia orang mau minum. Tamu tapi orang. Nah, ini anu, apa, gali kubur ka dia buka mi. Na ambilkan mi cerek. Minum mi. Battu kemae, na kotor sekali bajua. Na bilang, "Kemae?" Bilang, "Apa ya?" "Kemae?" Di mana ya? Di mana? Cari ki. Di mana? Di mana ya? Di mana ya? Jujur mako. Na bilang, "Apa ya?" Apa ya? Na bilang, "Cincinku." "Siapa ambil ki?" Na kana, "Ikau mi antu!" Saya juga. Saya juga. Itulah, itu kodiannya. Jadi ketika kita sudah mendengar, "Ikau mi antu!" Ada pernah anak muda saya ceritakan. Ada pernah anak muda-anak muda saya ceritakan, sodara. Lagi main gitar, saya cerita begitu. Saya coba set up-ku kan saya. Weh, storytelling tong, mencoba. Kamu tahu main jari. Inai angngallei? Ikau mi antu! Tetap dia kaget, tapi harus cool. Keren, tetap harus cool. Oh. Mungkin di versinya teman-teman lain ada juga mungkin jam tangan kah, cincin, beda-beda ya. Jam tangan. Tapi punchline-nya itu adalah bikin kaget. Sama ini di, yang... Iya, itu suara, juga, suara. Suara bikin kaget. Bikin kaget. Visual juga sebenarnya sih, karena dilihat gitu. Maju itu. Oke, selesai cerita horornya? Sudah selesai. Oke, terima kasih banyak, Alwi. Terima kasih banyak. Selesai. Akhirnya kita tahu bukan tidak horor, tidak ada horor sama sekali. Dia cuma pengalaman melihat ada yang tinggi, ada parakang, tapi cincinnya dirampok. Ada apa lagi tadi itu? Kuda, disenggol kuda. Iya. Deh, bagus sekali judul-judulnya nih, deh. Yang pohon jangan mi di, dianggap itu. Jangan mi toh, informasi ji itu. Ketika kau melihat pohon besar, sama nisan. Nisan juga. Ndak ada fungsinya. Kain kafan, oke lah. Oke lah, kain kafan. Tapi ya begitu mi. Tidak terlalu menyeramkan juga. Normal ji sih. Normal ji. Misalkan kau gali, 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 dapat ko plastik hitam putih. Ada tuh. Iya, iya. Kantong plastik hitam putih kayak begitu ji. Kena jauhnya ke bawah. Iya. Oke, teman-teman, jangan lupa kirim ceritanya kalau ada cerita horor juga biar kita bisa bacakan. Nah, next setelah ini ada juga, mungkin minggu depan ada bintang tamu lagi ya. Betul. Nah, dari sudut pandang orang yang berseragam. Oke, jangan ke mana-mana, tetap di, ih, jangan ke mana-mana, tetap di Ballor... Anu, password ini, password. Kasih password dulu, Alwi, kalau mau kirim cerita. Karena kan pemadam episodenya. Iya. Minggu depan. Jadi password-nya harus tentang pemadam. Ayo, apa tuh? Semprot, semprot, niu, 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 niu. Semprot, semprot, niu, niu, niu. Oke, teman-teman, semprot, semprot, niu, niu, niu. Di sini ya. Oke. Oke. Saya Rebrata pamit. Saya Adi. Saya Aldi. Dadah semuanya.